Аԥсны жәлар рартист Леуарса Касланӡиа 110 шықәса ихыҵра инамаданы дахьынхоз аҩны аҭӡаҟны амемориалтә ӷәы аадыртит. Уи авторс дамоуп аскульптор Витали Џьениа. Аԥсуа театр ахадара иаԥшьнагаз агәалашәаратә усмҩаԥгатә адгылара аиуит Аҟәа ахадара аҟынтә. Аԥсуа милаҭ театр анаҳҳәо, аԥсуа театр анаҳҳәо, раԥхьа ҳхаҿы иааиуа ахьӡқәа ируаӡәку, кыр шықәсала уи амаҵ азызуаз, хьӡи-ԥшеила амаҵ азызуаз, иахьа уажәраанӡагьы акымкәа-ҩбамкәа атеатр ҿыц иаҵагылоу актиорцәа абиԥара ҿыцқәа ҿырԥшыгас ирымоу, актиор ду Леуарса Касланӡиа диижьҭеи 110 шықәса аҵра иазкны, иахьа абра иара кыраамҭа дахьынхоз, кыр шықәса дахьынхоз аҩнаҿы Аҟәа ақалақь ахадара аӡбамҭала абраҟа гәаларшәаратә ӷәы кыдырҵоит, убри иазкуп иахьатәи ҳаизара, бзиала шәаабеит, убри иазку аиԥылара аартуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит. Ауацәа, аҭынхацәа, абра иҟоу изызҳауа аҿар рзыҳәан абри даара ус бзиоуп, иахьа аҭоурых аҭӡамцаҿ Леуарса Касланӡиа ибаҟа иаатыз, ари даара аҭоурых змоу усуп, уи аӡәгьы ихашҭран даҟаӡам, ари иҭоурых улаваланы, улавҵасны, улаваххны ус иаармарианы иузҳәаӡом, абри ажәлар ргәыбылра имаз, иахьа иара иахь ихынҳәит, абри ҭоурыхуп, аџьабаа дызбалаз зегьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Леуарса Касланӡиа 200 спектакль инарзынаԥшуа рҟны инаигӡахьан иналукааша арольқәа. Урҭ рҟынтә ҷыдала иазгәаҭатәуп «Отелло», «Аҳәынҭқар ҟьантаз», «Амра аԥҳа» уҳәа егьырҭгьы. Артист иҟазара иазхьаԥшит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиор Кьасоу Ҳагбеи апоет Геннади Аламиеи. Абра ҳанааиҵәҟьоз абри амардуан саннықәныз мацара акыр иаԥсан, насыԥын. Иацәажәара уи акраҵанакуан. Зегь реиҳа сара уажә иахьа ишәасҳәар исҭаху, уи нас зегьы ирдыруеит, аха Лео аԥхьа днаргыланы дара абиԥара зегьы абри рзанааҭ ишазыҟаз, рыԥсҭазаара актәи раԥхьа игылаз аҭаацәаҵәҟьагьы ракәымкәа абри рзанааҭ акәын. Усҟан урҭ имҩаԥыргоз ауаҩреи, аԥсуареи, аҟазареи, Лео есымша иҳәон, Лео, баба, дрежиссиорзаргьы, дактиорзаргьы раԥхьа иргылон, дуаҩызароуп, нас даԥсуазароуп иҳәон. Уи еиҳау агьыҟаӡамызт дара рзыҳәан. Ақәыҩба Валери Михайлов иқәиргылаз «Иммигранттәи Брисбен» Азиз иалан. Убра Шалва, Вика, Софа, Ермолов Алиоша, Нырбеи Камкьа, Чынчор, абарҭ апоколение, Олег, зегьы-зегьы алан. Абра Лео ихадароу арольқәа руак дыхәмаруан. Убри аспектакль ахаан избахьоу, издыруаз зегьы са сгәанала убри еиӷьу, са сзыҳәан, раԥхьаӡа акәны ауниверситет, аинститут аҟынтә санааи сызхәаԥшыз аспектакль, дара ихәмаруаз зегь реилазаара, рызегь рыхәмарра убри адунеи иҟанаҵоз, убри аҳаракыра аҟазара, убри иаанарԥшуаз, уи азал аҿы итәазгьы ишрыдыркылоз, уи насыԥуп. «Аҳ ҟьантаз» ду дшыхәмаруаз Нели Ешба лспектакль аҿы уи еиҭаҳәашьа амаӡам. Агьи Еҭери Коӷониа иқәлыргылан, Нели Ҭырԥҳа, Ҭемраз ара дыҟоуп, «Амра аԥҳа» аспектакль Леои Минадореи, Амреи Амзеи, Амра аԥҳа, Амра дыхәмаруан, Лео даақәгыланы, сыцԥхьқәа зегьы ишәахьӡаман иҳәон, абри адунеи зегь лашон ара атеатр аҩныҵҟа. Абри атеатр аҟазара аҳаракыра дуӡӡа адунеи аҿынӡа инаганы, Лондон Королевски театр аҿы ихаҿсахьа кнарҳаратәы убранӡа инаганы иҟарҵаз иахьа имыӡбаншәа ҟаиҵааит. Иара иԥсы ҭанаҵы иҟазарыла ижәлар ргәаҿы абаҟа иргылахьан. Зынӡаск ари баҟоуп ҳәа дазымхәыцӡакәа иԥсҭазаашьа ус имҩасуан. Са схәыҷны дысгәалашәоит, атеатр ахь данцозгьы уахьынтәи даныхынҳәуазгьы иԥшын. Ҳәаак аҟаӡамызт уахь дцо, арахь дхынҳәуа ҳәа. Атеатр ахь аԥсҭазаарахь дышцәырҵуаз еиԥш дцәырҵуан, иҩныҟагь даауан атеатр иман. Уи уаҳа даҽа ԥсҭазаарак имаӡамызт, ас еиԥш иҟоу ауаа, урҭ ԥсра рықәым ҳәа уҳәар хәыҷык имаҷуп. Ажәлар, џьабаа зибоз ижәлар ыҟанаҵ иаргьы дыҟоуп. Иԥсҭазаашьагьы, иуаҩрагьы, иҟазарагьы зегьы-зегьы акны иҟан. Иарбанзаалак Аԥсны имҩаԥысуаз хҭыск, жәлар ирзеиԥшыз хҭыск, иара дызлахәымыз, иара игәы иалымсыз, иара игәы илсны имцаз акгьы ыҟаӡам, зехьынџьара иара дрылахәын. Убри аҿар ирдыруазар бзиоуп. Амемориалтә ӷәы аартраҟны аҭаацәа рыхьӡала дықәгылеит апоет Валери Касланӡиа. Абри сара снеиуан иара абиуст ахьыҟаиҵоз, асахьаҭыхыҩцәа ручилишьче иахьа иахьыҟоу абра акәын иахьыҟаиҵоз. Убрантәи иара са саб иашьа аҩныҟа даныхынҳәуаз, игәалаҟазаара бзиан. Виташка иҟынтәи сааит абыржәы иҳәон. Виташка ҳакәын ишиҳәоз. Нас убри иааӡара, иҟыбаҩ убриаҟара деигәырӷьон. Насгьы ҳара ҳзааӡаз убыс ауаа бзианы еиликаауан иаразнакала. Убри акәхап иаргьы инагӡоз арольқәа изықәманшәалахоз, 20-тәи ашәышықәса ааны, 30-тәи ашықәсқәа раан иҟалаз ауп иара исеиҳәаз. Самсон Ҷанба иповест Сеидыҟ иқәдыргылон. Иара Сеидыҟ ироль наигӡон. Убысҟантәи аамҭазы, асовет мчра ашыкьымҭа аамҭа азыҳәан, отрицательный герой, уи дларҟәны дыҟазар акәын, уи пату иқәымзар акәын. Аха иара убриаҟара убри иҭигеит, иахәаԥшыз ауаа рнапы иныркьозаарын. Абри уахык ус ицеит, иҳәеит, аҩахагьы убыс иҟалеит, иҳәеит. Иқәыргеит нас, иҳәеит. Отелло даныхәмаруаз, нас ижәдыруеит, Отелло ирольқәа назыгӡаз артистцәа дуқәа дырхыԥхьаӡалоуп иаргьы. Абри раԥхьаӡа даныхәмаруаз иара 30 шықәса ракәын ихыҵуаз. 50 шықәса дыхәмаруан. Нет, саҭамыз, 25 шықәса. 25 шықәса ааиԥымкрада дыхәмаруан. Убыс иҳәон. Абри Отелло саныхәмаруа анаҩсан, хәымш, фымш сара сшьара сзықәлаӡом ҳәа. Избанзар, абни Отелло ихигоз атрагедиа иаргьы ихигон. Убри азыҳәан имч-илшара зегьы имаҷхозар акәхарын. Абас иҟаз уаҩын. Аџьаз иалху Леуарса Касланӡиа ихаҿсахьа аус адулара хацыркын иԥсы анҭаз, уи амҩаԥысшьа аҭоурых дазааҭгылеит аԥҵаҩы, аскульптор Витали Џьениа. Уажәы иара атеатр аҟны иқәгылақәо, уи иҵегьы идуны иҟасҵеит, ари раԥхьа иара дыртәаны иҟасҵаз ипортрет акопиа хыхны асет иганы убрантә бронза хьы иганы иааргеит, абас ари ахьшьу убри ауп. Иахьеиԥш исгәалашәоит, аамҭа еибаҳҳәеит, абри аамҭа азыҳәаны ҳалагап ҳәаны, сааҭыбжак загыз снеит сара аусурҭа аҭыԥ аҟны, са саннеи, иара днеин убра дгылан, сааҭыбжак аԥхьа са снеит. Уи ус дыҟоуп рҳәеит. Аспектакльқәа анҳамоу сааҭк заанӡа даауеит. Аӡәгьы диацәажәаӡом, асцена лаҩы дықәгылоуп, абни ироль ихәмарны иҟоу убри даӷраланы абарҭ зегьы гәынкыланы ҳәаны уамашәа избеит. Сара разҟыс исыман абри еиԥш аԥсуа хаҵа ихаҿсахьа аарԥшра аҭагылазаашьа ахьсоуаз. Леуарса Касланӡиа аԥсуа театр ҵәҩаншьапыс иаҵагылоу раԥхьатәи абиԥарақәа иреиуоу, зактиортә ҟазара аҩаӡара иахьа уажәраанӡа иаҿыԥшуа дреиуоуп. Диит Кәтол ақыҭан анхаҩы иҭаацәараҿы. Уи аԥсҭазаара иланааӡаз алеишәа, аԥсуа иҟазшьа, идоуҳатә хдырра ҳарак асценаҟны ахаҿсахьақәа рыҩнуҵҟатәи аӷәӷәара аарԥшра илнаршеит. Домогаров ихьӡ зху аҟазара ҟәша дааӡамҭоуп. Уаҟа иԥсабаратә баҩхатәра ахырхарҭа иаша ылхны аҿиара иалагеит. Убырҭ зегьы иаарылукаауан Леуа Касланӡиеи, Шәарах Пачалиеи, Азиз Агрбеи, аҳәсақәа рҟынтә Анна Аргәын-Коношок, Минадора Зыхәба, ҳәарада. Дара рызынтәгьы ахадаратә рольқәа нарыгӡон, избо аматериалқәа рылагьы, схаҿы иаанхаз агәалашәарақәагьы. Сгәаҿы иаанхаз Леуа хаҭала даҳгозар, Леуа Шардын-иԥа Отелло. Дысгәалашәоит. Абри илакыҵ, абри данцәажәоз, имонолог аниҳәоз, абарҭ илақәагьы амцаԥшь рхылон. Убри, вот, убри ибзиаӡаны исгәалашәоит. «Аҳәынҭқар ҟьантаз» дыхәмаруан, уигьы шедевруп ҳәа сгәы иаанагоит ҳаԥсуа сценаҿы Нели Ешԥҳа иқәлыргылаз. Егьырҭ абиԥарақәа 60-тәи ашықәсқәа раан ианаа, убырҭ ирҿаԥшны, рыҟазшьагьы, рхымҩаԥгашьагьы, русушьагьы абанҭ ирҿыркаауан. Убас ргәы зыблуан атеатр. Ахәмаррадагьы аԥсуара, уи арадиоҿгьы аџьабаа дуӡӡа ибахьан. Исҳәарц исҭаху, убарҭ ирҿырҵааит абанҭ адуқәа. Аҟаза ду лассы-лассы атеатр аҿаԥхьа аҿар идтәаланы иԥышәа имардон. Гәаҳәаран уи абара, азгәалҭоит атеатр амузеи аиҳабы. Иԥсҭазаарагьы убас имҩаԥигеит, дшыԥшӡаз, дшыхааз, иҭәымҭа азыҳәан аибашьра мыжда иаҳхысыз убри даара гәырҩа ду инаҭеит. Игәабзиара даара иушәырахеит. Нас Лео, абна шәшьырак ыҟоуп атеатр азааигәара, убри сааҭк ду саха шиуеиԥш, аха сааҭк еиҵамкәа абна иаауан, абна рыԥсы ршьон, аскам дуқәа рҿы иара агәҭаны днадыртәон. Нас пату иқәҵаны, иаҳаҭыр баны, зҵаарақәа ирҭо, убысҟак инҭырҳәцааны, убрысҟак аҟәышра ацҵаны иреиҳәон актиорцәа, аҿарацәа. Актиортә ҟазарадагьы Леуарса Касланӡиа аџьабаа ибахьан еиуеиԥшым асценариқәа аԥсшәахь реиҭагараҟны. Амузеи аҟны еиқәханы иҟоуп иара изку агазеҭқәа ирнылоз астатиақәа. Хазы еиқәыршәаны иҟоуп ифотосахьақәа реизга. Лео Касланӡиа ихаҭала ҳиахцәажәозар, иактиорратә усура адагьы иара даараӡа еиуеиԥшым аспектакльқәа, апиесақәа еиҭеигеит. Иаҳҳәап, «Ишьаарҵәырахаз ачара». Аиҭагараҿгьы даара атеатр дацхраауан, арежиссиор дицхраауан даара. Ииҳәоз адагьы аиҭагараҿы, аиҭагацәа ыҟаӡамызт Иасон Ҷыҷыуа ида. Ари Чехословакиантәи усҟантәи аамҭазы дааны дыҟан арежиссиор, аԥсуа актиорцәа ихы иархәаны иҭахын аспектакль ақәыргылара. Убри реиҿцәажәара аан ауп Чехословакиантәи иааз арежиссиоргьы иаргьы аимадара шрымаз здыруан, актиорк иаҳасабалагьы дигар иҭахын. Аԥсуа театр амузеи аусзуҩцәа еиҷаҳаны еиқәдырхоит жәларык ркультура аҩаӡара аазырԥшуа атеатр аԥсҭазаара. Леуарса Касланӡиа иеиԥш иҟаз, акультура алагала ду ҟазҵаз ргәалашәара анаунагӡатәра уалԥшьаны ирыԥхьаӡоит. Асҭанда Уҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Саида Гәхаа, Абаза ТВ.